Bae manekat alaki, neno i tabu i hit apen sona het nena a'an Uisneno nanete kanal YouTube YKB GKI. Nahun nako at nena a'an Uisneno, aim alakit at onen. Ama Uisneno, hai mimlil natuin hai mipen sona hem nen Ho a'an. Hem toti Ko henati amfe Ho Asmana Knino anmeup leko anbi hai nekam, henati mihik mipan mani Ho a'an le hem nen anbi tabu le i. Amin. Nuan neno i in nakan: Tahin A'an Knino ma Atmo'e Tatuin. Roma 2 bata 12 talan te bata 16. Aim alkit kius take'el bata 13. Fun atoni le naleko anfani nok Uisneno ka natuin fa atoni nane nahin plenat aknino, mes natuin in mo'e plenat aknino. Bae manekat alaki anbi Usif Yesus, neno mese anmu'i tuaf mese kan ne Lukas, le anmepu anbi kantol naek es. In nahin kalu anmu'i lanan le anmatom nok sin sutais. Kalu in natuin lalan nane, in of napeni loit namfaun fin. Meste Lukas kan lomi fa mo'et nane. In naton lasi nane neu in nakaf. Oke te sin naleko sa le namleu. Nai Lukas napeni kanaf alekot anbi kantol natuin in mo'et alekot. Nai Paulus namnoba ma nabe'ap to Slani abit Roma anmatom nok lasi i. Sa le hi mihin, so mak hi mo'e. Noina alekot anmatom nok plenat Uisneno, ka ala fa het nen ma tahin, mes nes nako nane, hit he tanaoba tani. Plenat Uisneno anfani on nopo he antana hit taos mo'et. Tuaf le namneo anbi Abalbalat matan, es le anmo'e In lomin. Sekau le nahin lasi alekot, mes in kan mo'e natuin, in of ka masoit fa anbi neno lef lasi. Bae manekat alaki, lais knino tabu i naton kit lanan le he at nao tatuin. Mumep mam halan anbi ale kanan lasi alekot. Kius muke sutais le am simo, ma munokab mani. Plenat Uisneno le at nen naknino hit nekak ma hit tenab, nanono hit salit, ma nakain kit nako lalan amleut, namnaub kit he at makoe anbi lasi tuthaes neu hit aok bian sin. Plenat Uisneno anfani on atupus le neki kit neu lanan honis. Amin. Kais amnikan hem like, subscribe nam batin nuan i neu hit aok bian sin. At onen. Ama Uisneno, amfe kai be'if ma'tane henati hai mibe nao piut Ho lomim anbi pah pinan le i. Amin.